Duh. Ngamuk sapè? Ngamuk sapè? Napa? Enten, ta' nyakonè gulâ. Tè'a bâgi. Bi' masalah ka saya. Bukan, nah. Berapa? Tokang ocol anyar, guys, ya. Kibur. Ko' jelegoan, guys? Keng tokang ocol anyar, guys, Kibur, guys. Nyoba, nyoba. Oh, nyoba. Nyoba, nyoba. Pemain-pemain anu bisa. Lah, ta' guna ku buntu apa lho, ya? Iya, ya, coba kita ya, kita mau jalan bote. Sekalian sukses ngocol dia. Sekalian salah ta' ruwet bangun. Iya, iya. Kanan. Kanan, Jabon. Kanan. Tadi ya. Tangkok saya mari saya sangat kiri ya. Kita yotol loh. Semua masuk ke lembut. Waduh. Ayo, keluar, yo. Apa ke mana ke sini, yo? Keluar, yo. Tutup dulu. Apa? Oh, taksi gapo? Iya. Welo, welo. Yo, ini, ini, ini. Iya. Ayo, Bar. Iya, kok bisa lah. Perwakilan. Kita baik kok, kita itu. Ajari kami. Nah, itu, Don. Ini trènan privat, guys. Adâ' olle sè ngetrèn. Sewa tim Dor To Dor lapang dah. Ada ron. Ada orang ron. Ada ron, èlang gitu. Cabut lah. Aku aja iya. Bodo, Cana, karena, aduh, ya, sè neggu' apa, ras-ras apa tana, mon ghu jadi guru, Kak. Na'-kana' juga dâ' tèmor. Ya, budi. Ya, budi, jadi tongan, simpan. Nah. Bang, ente sama Sanggus? Atau? Atau? Berri', pe, Kak Edi, pe. Berri', berri', ya. Berri' sakonè', pe. Berri', pe. Ini sekitar tak nyampe 10 hari. Dulu itu hari Jumat dan hari Minggunya lagi, ini sekarang ditren lagi, guys. Tim Dor To Dor. Ollena Macan Kumbang ngolah. Ta' buka sakalè. Pas Anggus. Buka atau ke mana sih mau getar? Hah? Ya, Mas Anggus, Gus. Gus. Ngamuk, pe. Ngamuk, pe. Enggak ya, antar ke Samsul. Buru. Berburu. Lèbur cè' tombak, guys. Saya booking, ah. Hah? Saya booking. Arapa? Wah, ada tompar, cepet. Anjing. Di sini, Pak, saya sombong aja. Sudah berapa yang lain, ya? Pekot selebaran. Ta' kala orèng bi, orèng bi. Aja ada yang toko, ta' jual selebar. Selebar aja, kafe. Yang karo bak pelak, kena kolbun, na'-kana' sè buru. Ada apa? Tabu itu sakit. Tokol kaki. Warga yang tokol. Aku bisa petean. Kita padâ siap-siap tuh ya. Mau ngabang cè' temmo. Aku buka plastik. Èbukka' plastik dia yang gila. Apa ta' sè sopan iki ya? Ya, ikut ya. Ini, ini. Ghi' bukka' ghellu. Kok dorong ini lagi tadi? Bânnya' plastikka ya, angka', angka'. Aduh, aduh. Sekitar. Nah, tumpangan lah, lah. Ya, tegghuân benar. Ya. Nah. Berapa itu? Napa ya? Arapa? Nabi hidup kudu hinali. Yo. Kun masang ngeban dung-dâdung, ta' kalarè ngocol lah. Apa maso', ben ngot, marèn ngot. Pokokna dhâ' sè pèndho, senakanan. Bâdâ tung buri, no kan, sè pecengker. Apa sowan kan aja boleh murah? Sowan. Iya. Melekol sengan lo, torot. Tekan anu juga ya, neggu' di jalur ke. Saya mata kok dan macam apa? Ya. Makan neggu' di kemarin kakek. Berri' saran Surya, sè potè. Sè potè kan ada. Apa iya saran Surya kan lu? Iya. Kenapa? Kalau lah, kalau saran. Ya, kuwi temmo ya. Temmo-temmo jenggar, temmo ngabang ko', tè' temmo. Tuh, parah tas ya. Korang ajhâr ya, kèra-kèra jhâ' ko'. Mereka ketter-ketter pon deh. Bocah gede ngot. Ya. Ya, cara, jan, har, malè bâdâ lakon kalèn nèko, Bang. Jadi lakon kaki lakon sampah. Iya. Dâ' budi, kerrabhân, bânnya'. Untuk ladin nyeregi nanggalan, Bang, kennèng nang bârâ'. Aman. Kemma olle? Kemma olle, anu? Apa, na'? Bâ'na? Aja iya. Arèya bennè kolla. Om kan sing tahu lah, dinna dhibi'. Bennè kolla. Korang. Cè', ha. Iya. Rasa kan karena apa? Bennè kolla. Bennè, bener juga tahu. Cè', tapi sih kalau aku, ah. Wah, kebisik kelaku. Proyek bânnya'. Kon ngetrèn padâ undangan, Bro. Laporan. Ah, jadi gak anu kali. Kon ngetrèn undangan, Bro. Ta' rèng matè molo. Bisa muat lah, jadi murah-murah, no. Jelas burung kayak kita burung aja. Hah? Burung kita burung ya. Boleh burung atau? Heeh. Orang masyarakat lihat cuma burung. Orang masyarakat kan kedua tak kenal. Tapi ya. Ko' la marè lah, ada orang mereka nak jauh cinta jur penjara kan nak. Ada si bintang. Kun harwa dan. Allah, atrèn kau semabuk. Ojo lapang anu dan banjir. Kakak. Kennèng depto aja, mon ta' kennèng depto sambu wae, keleguk. Kejar buang sèngko' di bawah, apa nalè ta' tao. Ta' kena sangkon copet. Koma tahu, koma lagi ke sangko. Oh, boleh lihil. Ya, Pak, ta' atas skate, musik lah, sèngko'. Hah? Ndu, mana tadâ' padâ, Mas. Tuh, ya. Ini lo orèng potè. Kiri bukan kiri. Weh, melar. Waduh, ya. Kencang melar. Ada di sejering, Lambo. Alah. Ya, usah makan. Ini, yo. Lu mari ke barat. Aku nggak hebat. Kita sekali sih kan. Rumah tunggu. Rumah tunggu. Buang tunggu itu. Nah, aduh. Nek sekut kenen ntar ka buki, Pak. Kemudian, kemudian nih. Nyerot nih. Menurut cantik. Ya. Nah, tampar budi. Bukan ya. Bukan dia, Neng, ya. Iki jar kok bocor, saya kira di pasar buru, Bang. Iya. Ring ke corona.